Абри ахьӡеи ара, абарҭ апартаментқәа ҳәа ишәҳәаз, уи Аԥсны иахәозар, са садгылоит хаҭала. Аха сара еилкааны иахьынӡасымоу ала, абри Аԥсны иахәаӡом, иҵанамырбгозар. Абриаҟара 30 нызқьҩык, 30 нызқьҩык атәым милаҭ ааганы инархоуп. Ҳара уа жәашықәса рыла ҳрылаӡуеит. Ҳара усгьы аӡара ҳаҿуп. Ақыҭақәа рҿы иалагахьеит ахәыҷқәа урысшәала ацәажәара. Ироуҳәа, шәхәыҷқәа урысшәала изцәажәозар, иабарҭаху аԥсшәа иабарыхәо? Шьҭа сара ишәасҳәоит абри зырҳәо. Абра апарламент иалахәу арган утәоуп, Тимур. Тимур утәоуп. Шәеилатәара шԥамҩаԥыжәго? Ԥсышәала изымҩаԥышәымгои? Аԥсуа парламент урысшәала имҩаԥнагоит аизара. Уразҵаа. Уара ани издырӡом, уара ани изымдыруазар, ами сара смилаҭра сагәҭасуама? 30 шықәса ҵуеит. Ҳара иаҳзыҟамҵеит абри ақьаад ус ԥсышәала амҩаԥгара, делопроизводство ҳәа урысшәала изышьҭоу. Сара абыржәы ааскьа Лакоба ишәҟәы, иқәгыларақәа абарҭ, иԥсы анҭазтәи шәҟәы ҭыҵижьҭеи акыр ҵуеит, асовет мчра аан иҭрыжьит. Аҩны убра сԥыхьашәан сахәаԥшуан. 1935 шықәса рзы, ианвараз, сымҩашьозар, ианвар ма март ауп, 1935 шықәса рзы Аԥсны имҩаԥысуан абыжьбатәи Аԥсны зегьтәи асоветқәа реизара. Лакоба убра дықәгылан ус иҳәеит. Ԥсышәала шьҭа иалагатәуп, иҳәеит. Абри аус аҿы галаа ҳарҿаԥшыр ҳалшоит, урҭ қырҭшәала иалагахьеит, ԥсышәала ҳабызшәала ҳәа азҵаара ақәиргылоит. 35 шықәса рзыҳәан, шәа шәазхәыцу шьҭа. Уи аахыс аԥсуа бызшәа шаҟа иҿиахьоу, шаҟа иазҳахьоу. Шьоукы урзыӡырҩ аԥсуа бызшәа иалшом, аԥсуа бызшәа иалшо аҟара адунеи аҿы абызшәагьы алшо иҟаӡам. Сара абри ҷыдала аинтерес кны иҭысҵаахьеит схала абас. Адунеи аҿы адиалектқәагь алаҵаны, хәнызқь бызшәа ыҟоуп. Убарҭ рахьынтә зегь реиҳа иҿиоу абызшәа ҳәа иԥхьаӡоуп 10, аԥсуа бызшәа раԥхьа игылоуп, аҩбатәи абри амхарский язык ҳәа изышьҭоу ефиопаа рбызшәоуп. Аурыс бызшәа аасҭа шәынтә еиҳаны иҿианы иҟоуп аԥсшәа. Аха дара ачынуаа аԥсшәа рыздырӡом, убрахь ииаргоит абри ачымазара ҳалшо. Ҳара ҳаиқәхарц ҳҭахызар, иалагатәуп шьҭа апрезидент, нас ахада ҳәа аԥсышәала ус ауп шаҳҳәо. Аԥсшәа ибзиаӡаны идыруеит. Даақәгылоит, абзиара шәымаз аҩызцәа, хажәак иҳәоит, нас аурысшәахь диасуеит. Апарламент аиҳабыра, Мзар Ашәба, Мзар сара ибзианы издыруан. Иҷкәын иоуп уара, аԥсуа ҷкәын. Иҟалеи уара аԥсышәала имҩаԥыжәгар? Иҟалеи ҳәа сҵаауеит сара. Ԥсышәала изымҩаԥымсыри аусбарҭа? Абри сара абра ақыҭаҿы қьаадк сҭахызар араион ахь агара азыҳәан, абра саароуп. Абарҭ урысшәала иҩны исырҭоит. Аҳа, уа иабазго? Уа иахьназго аԥсуа иҿоуп, уигьы урысшәала ауп идикыло. Аԥсуааи аԥсуааи ҳабжьара урысшәала изыҟалари? Аԥсуааи аԥсуааи ҳабжьара. Абри аҵыхәтәа ԥҵәатәуп. Адепутатцәа аԥсшәа ззымдыруа аԥсуаа инагаӡам уахь. Егьырҭ амилаҭқәа аҿҳәара рыҭатәуп. Уара Индиа дуӡӡа, Индиа дуӡӡа. Убарҭ нас ижәдыруа, ари ззымдыруа ыҟазар акәхап, аха издыруа рацәаҩуп. Англиа аколониа ианрыцәца абри ахәура ианҭыҵ, ахәура ианҭыҵ. 15 шықәса аҿҳәара ҟарҵеит. Аҵара змаз, Индиа милаҭ еиуаз, англыз бызшәала акәын ишрылшоз. Аус акы иҩтәума, акы ҟаҵатәума, абас аус еилыргар. 15 шықәса рырҭеит, 15 шықәса рыла зыбызшәа зымҵаз уи имаҵура дамырхуан. Владислав Арӡынба иԥсаҭа лашааит, 15 шықәса ҟаиҵеит, уи аахыс 30 шықәса ҵуеит. Аӡәыр игәеиҭама, аӡәыр абри. Уара, аԥсуа бызшәа, уара, аԥсуа бызшәа, изахьӡи, уара, ҳаҷкәынцәа зҭахеи? Ҳара ҳаздыргәаҟуаз? Ҳцәа ҳхырымххьеи? Ақырҭцәа ирхароуп, ақырҭцәа ирхароуп ҳҳәон. Иабаҟоу уажәы ақырҭцәа? Ақырҭцәа аныҟаз еиҳа ԥсышәала ҳцәажәон уажәы аасҭа. Егьи аурысқәа ҳәа. Цас ҳцәажәон, цас азыҳәан. Аиеи, аурысқәа. Ҳара аурысқәа, уара са сызҭакыз сахьрусофилыз азыҳәан акәын. Аурысқәа, Урыстәыла ҳадгыл ҳамҳәози усҟан? Убри иахсырҟьом са сызҭакыз. Аурысқәа ҳа ҳцәымӷума? Иаҳцәымӷӡам. Аха сан лаасҭа, уара, абри аӡәы иан бзиа дызбома, уара? Уан лакәым, сан бзиа дбала уҳәар, уақәшаҳаҭхома? Абри аҩызоуп. Ҳара аурысқәа, нас урҭ ҳара ҳазхарҵеит, иҭабуп, идуӡӡаны ҳара ҳҳәалароуп, ҳаҭыр ықәаҳҵалароуп, урҭ ҳԥырхагаӡам ҳара, ҳа ҳԥырхагоу ҳара ҳтәқәа роуп. Абри убас иҟан ажәытәгьы. Сара абри аилаҩала санцоз, амитингқәа нцоз, абри қырҭцәа ҳанеилаз, амузеи аҿы исдырбеит, абарҭ срыдҳәалан сцон, саауан, схы ҭҟьаны иҟамзи акәымзар, садызцалааи, абас ишыҟало здыруаз, иашьаҿак ҟасҵозма? Уара, убра исирбеит аброшиура, ишахьӡу сгәалашәом уажәы, Михаил Делба иҩымҭа. Иаԥхьаҟа шәҟалазар ҟалап. Ирхьырԥшаар сыздырам. Аԥсуа ҳамилаҭ ыҟаӡам, ҳара ақырҭуа племиоуп ҳәа ануп убра. Лакоба изыҳәан, обер-бандит Лакоба конокрад ҳәа ануп. Қьалышьбеи изыҳәан султанский наймит ҳәа ануп. Абри ҳа ҳалоуп зегьы шцаз. Абра Ԥақәашь, абра зны адом культураҿы аус зуан, аинтерес скит асовет мчраан, амузеи ҟасҵоит ҳәа. Абас 25-ҩык рҟынӡа Ԥақәашь идырӡит абра Ԥақәашь. Зегь Ԥақәашь аа рнапы акәын иаҵаиз. Аԥсуаа идырӡуан. Васили Бармышьаа ҳәа дыҟан, ус иԥсаҭа лаша, дыжәдыруазгьы акәхар, аорган аҿы аус иуан. Убра Аҟәа аибашьра ашьҭахь ҳаштәаз, ҳаи дыҵарҟәаҟәааит, абри Сталин сҳәеит, ами. Абиаҟара Ԥақәашь ааирӡит сҳәан. Ас даасыхәаԥшын, иҟәышын, сҵаарҭа кырӡа иаабан, иаԥсҭазаара дарҭеит. Полковник, уажәы зегь полковникцәоуп, зегь генералцәоуп, аха уи уахь совет мчра. Уажәы асолдаҭцәа раасҭа Аԥсны аполковникцәеи генералцәеи иаҳауп. Абас сыхәаԥшны ус иҳәеит. Ҿыц ҳаибадырит, ҳабеибадыруаз, ҳазеибадырӡом. Сара издыруаз аҷкәынцәа иахьтәаз ҳаиқәшәеит. Акы уасҳәоит, иҳәан. Абри Сталин Ԥақәашь дыҟазма, сҳәан. Уахыки-ҽнаки дыҟан, ҳара ҳоҭра сырхаан, Мхацәа дыҟан, уахыки-ҽнаки. Ачба аҭара ҳәа данахон, убра дыҟан уахыки-ҽнаки, Арасаӡыхьынтәи дааргеит, Арасаӡыхь ицәиҵәахьан, дара, екс иҳәан ыҟаз, аӷба дырҳәын, егьин, Степан Қапба дрыцын. Уахь иган, нас убрахьынтәи абра Уаҭар Ачмаш даарган, нас уахьынтәи Реџьеп Кәасқьириҿ днаганы, убас Егры дыхган доурышьҭит. Абас, уи акәзар, сара сызҿу ҳәа дыччеит. Сталин иҳәеит, комиссарс дыҟазма Ԥақәашь? Иҭахеит уажә комиссарс. Уара, комиссарс ишимаз ауаа зыҟаз, ани Уаҭрак ауаа зырӡуазеи? Уара иуҳәо аҟара ҩынтә иҳаны идырӡит сара сқыҭа зегьы нтәарак, сқыҭауаа роуп забаҵаҩуи? Ҳара иаҳхымкәа егьыҟаӡам аԥсуаа. Зегь ҳнапала иҟаҳҵоит. Зегь ҳнапала. 1913 шықәса рзы Урыстәылатәи аимпериа перепись населения зышьҭоу имҩаԥыргеит. Иалоу 33 нызқьҩык иацын, 33 нызқьҩык 915 роума аԥсуаа нхон. Ақырҭцәа ԥшьнызқьы рҟынӡа инаӡомызт, агырцәагьы ақырҭцәагьы лаҵаны. Шаҟа лассы иӡи аԥсуаа убра? Абарҭ иаауаз ирыл, иаауаз ирыл. Абас абри иқәҳа ҳаӡуеит ҳара. Ус рҳәоит, сара иахьынӡаздыруа, Путин дҳаргәаала. Путин иҭахӡам, Путин уара уапартаментқәа шьырҭ ус имаӡам. Олигархцәа роуп ҳара ҳаиҳабыра, олигархцәа рҿы ирымоуп аус. Аҽыӡга ҟаҵаны ажәлар ржьо. Шәара апарламент аа шәывызбогьы акоуп. Шәывызбогьы акоуп. Шәара ишәхароуп, аумаӡа шәхароуп шәара. Изышәхароу убриоуп. Апрезидент аконституциа еилеигеит. Апрезидент гарант конституциа ҳәа дыԥхьаӡами? Конституциа еилеигеит. Апарламент дазымҵаакәа дцаны инапы аҵаҩуеит ҩахьхьи. Ус ҟазҵо апрезидент, уи аконституциа еилеигеит. Уи акы, ҩба, уара Очамчыра изеицас ыҟаӡамызт, сгәабзиара уаӡом, уажәы сызныҟәаӡом аха. Амитинг ҟарҵеит, мирный амитинг ҟарҵон. Мирный амитинг убра имҩаԥыргартә еиԥш иҟамлеит. Избан? 17-тәи астатиа иаҳәоит. Ажәлар, народ имеет проведение мирных митингов, собраний, шествий, демонстраций, аконституциа. Убри конституционное заключение ҟаҵаны обвинение изыҟашәҵарыз для отрешения от власти. Изыҟашәымҵеи? Аха ҳаԥсуа ҳаԥхашьоуп. Ажәлар, ажәлар, ажәлар. Иаҳҳәоит, ишәҳәо. Ажәлар ааԥсеит. Ажәлар абри зегьы рылшон, убра ақәԥара рылшозгьы, апарламент рҭахӡамызт. Ажәлар ҳҿахәы еиҭашәҳә ҳәа адепутатцәа алаҳхуеит ҳара. Ҳара убрахь ҳаҩуа, убра ҳреисуа ҳдәықәымларц азыҳәан, ҳара ҳхаҭарнакцәа апарламент аа ыҟоуп. Ҳара иаҳӡбаша шәара ишәыӡбароуп, шәара ишәылымшар. Нас иҟаҵатәуп.